Di segmen pertama ini torang ada Bagus, ada info. Masih ada info ini, info-info hot. Ngoni ada info-info apa saja ini yang ngoni dengar-dengar sekarang ini yang lagi rame? Yang lagi rame sekarang. Oh, ada tu kafe semua dapat tutup lantaran depe promo menggunakan Oh iya. karakter-karakter. Kafe terbang. Iya. Kafe terbang. Iya. Di sini kan dorang da grebek tu. Iya. Sementara da minum begitu, eh ada ini boleh kwa dang. Aduh, ini boleh dark di sini ya. Ya, langsung terang. Sini baca. Karena TV Sabantar dorang yang grebek lagi di sini ya. Karena di sini TV-TV berkualitas. Kalau ngana dang, Pen? Main dekat jurang juga. Ada info apa, Pen, yang ngana? Info ta, cuma info. Kalau di jalan bagian apa ini di La Salle so bagus sekarang. Oh, so bagus. So ya. Bagus. Oh, mantap. Info-info tilang ada dang. Sekarang lagi ada Operasi Patuh. Iya, aduh, di grup-grup WA itu banyak, eh jang lewat sini. Hati-hati, ada tilang. Gitu. Kiapa so kalau ngoni lengkap lewat, John? Nggak mungkin kan ngoni lengkap semua tuh lewat. Lewat. Cuma bawa surat kong cinta. Dapat tilang ya, nggak mungkin begitu ya. Oh, sekarang pakai sandal nimbole le. Boleh. Iya. Masih pakai sepatu. Mar kalau sama dengan lebih bagaimana kalau orang Ada yang depe video itu yang viral itu. Dia da tanya, "Bapak kan sudah pakai helm, sudah pakai apa, tapi tidak pakai sepatu. Kenapa?" Wih, depe kaki kwa nyanda. Memang nda lengkap dia itu. Sekali itu. Pakai sepuluhan. Dia tanya Pantas dapat tilang, nya lengkap kan? Nda lengkap. Nah, kalau torang bacerita fisik ya, torang kan so diberikan fisik oleh Tuhan, ada macam-macam begitu. Yo. Ini ada info di mana survei membuktikan wanita lebih tertarik pada pria perut buncit dibanding six pack. Six pack. Iya. Wih. Wajar. Ini ada depe meme ya, torang bisa lihat. Nah. Soalnya yang Aduh, tu om ini leko eh. Ada duduk deng bikini. Memang sama deng tua eh. Ya, kalau ngoni di rumah ini bakusedu internal kan. Internal. Ada depe tua itu, ada kru di Kawanua TV ya. Yang depe model sama begini. Iya. Itu. Kage tua ini kan? Tua ini di pantai. Soalnya cewek suka lantaran depe apa boleh batidor akang dang. Iya. Boleh jadi bantal. Oh, boleh jadi bantal, boleh jadi sofa kan. Boleh akang oto. Boleh. Ada survei membuktikan itu kalau wanita. Six Soalnya kalau yang six pack itu dorang kebanyakan suka sama jenis. Iya. Nyanda, Aldi. Nah, Ngoni ini bahaya. Nyanda. Kalau yang six pack suka yang six pack lagi. Oh, iya. Begitu. Mar cewek depe six pack. Nyanda. Yang six pack sesama nyanda usah je. Aduh, ini Aldi ini. Gender juga dang. Oke, oke, oke. Mar kalau om-om buncit boleh lah. Boleh apa ini? Maksudnya bayangkan om-om buncit itu nyanda ada otot puru, cuma ada saham dia. Saham, main kripto. Nah, NTF. Iya, NTF. Tahu nda NTF? Ya, sudah aja, skip, skip. Jadi begitu ya, kalau begitu torang juga so mo babuncit ini ya, supaya cewek-cewek suka pa torang. One pack dong dia bilang, one pack. One pack. Kalau six pack kan enam. Kong torang one pack. Ada tu kalamaring tu cewek da, ih, ba six pack depe badan ni. Ba roti-roti, kong dia bilang turun ka bawah ada poki-poki. Boleh, boleh. Maksudnya ke bawah di dekat, ada bawah dia pertanian. Bajual sayur gitu. Ini kan ada roti, poki-poki. Biasa aja gantung-gantung. Ada ada bayam, kangkung gitu ya. Poki-poki di bawah memang. Memang jaga Iya, taruh lagu lah. Blackpink, poki-poki. Oke, kalau begitu langsung saja ke